Programamız ilerlärkän, isteerim geçirmää sizi dä başka bir dünneyä. Dünneyä, angısını kurêr oyuncular Gagauziyadan, çünkü onnar bu yaz zamanında çok erä çıktılar aşırıya kendi oyunnarınnan. Hem gagauz, hem moldovan, hem dä o oyunnarı, angılarını taa kendi kollektivlarında geliştirerlär. Bu yıl Greţiya, Bolgariya, Poloniya, Turţiya çok sıra kablettilär oyuncuları Gagauziyadan, neredä gagauz kulturasını, moldova kulturasını bizim genç uşaklar gösterdilär, tanıştırdılar, açıkladılar. Türkiyedän diil çoktan genä geldi kollektiv. Kollektiv «Şennik», oyun örnek kollektivi, angısı katıldı halklararası uurunda festivalä. Adlanêr o «Akçaabat müzik ve halk oyunnarı festivali». Festival, angısı enidän bizim uşaklara verdi kolaylıı çıkmaa aşırıda, temsil etmää kendi gagauzluunu. Selemneerim musaafirleri, bizim studiyamızda bizimnän birliktä bulunêrlar Tatyana Taşçı, «Şennik» örnek kollektivinin başı Kazayak küüyündän. Tatyana, sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Darya Kacıbaş bizimnän, oyuncu kollektivdän, hem dä Aleksandr Boyev. Sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Te Kazayaktan geldiniz, bilämeerim, selemnärlän gelersiniz. Kazayak küüyündä acaba yaz bu vakıt, bu yaz nesoy geçer? Tamam, sölä. Bu yaz geçer çok bizä deyni hatırlı, çok güneşli. Bizä oldu bir kolaylık. İvanna İvanna Köksal, bizim deputat, bizim yaşayanımız, bizim küüyün, verildi bizä genä bir kolaylık gitmää Turţiya, bizim ansambliyä. Biz çok saa ol deyeriz onnara, Rafet beyä, Dilara, angısı şindi oyuncu bizim kollektivdä da büüdü. Da duyêr, ki ne yakışêr, toplasın kollektivi, da bobasınnan, anasınnan yardımcı olêrlar da bulêrlar bizä bu festivalleri, yapêrlar büük iş, organizaţion işleri. Çok saa olun deyeriz. «Şennik» kollektivi bu yıl sivtää çıkmêêr aşırıya festivallär, ölä mi? Bu kollektiv sivtää çıkmêêr, ama bu yılda. Bu yılda sivtää çıkmêêr. İlk gittik 23 Nisana, ortak grupların, gösterdik bizim oyunnarı. Şindi yazın bizdä oldu kolaylık toplamaa büük kollektivi bizim grupamızdan. Orada bizim uşaklar çoyu student. Taa büük grupa sayılêr, grupamızda çoyu student. Biz buluşêrız, ne kadar bizä yakışêr. O olêr biraz siirek, neçinki üürenerlär aşırı erdä, Kişinövda, Svetlıyda, olmêêr bizä toplanmaa her kerä. Da te bölä bizä oldu. Kollektiv «Şennik», taa büüklär bu sıra gittilär, sekiz çift. Sekiz çift gittilär. Önderciylän. Acaba nesoy bu sıra festivalä katılmanız oldu? Буквально пару дней назад мы были в Турции, в Черноморском регионе Трабзон, район Акчаабат. Там было очень много коллективов, но в основном коллективы были из различных регионов Турции. Это был Газиантеп, Трабзон, Бурса, Эдирне, Силифке, Анталия, Анкара и другие. Но приглашённые были только мы, Молдова, наш коллектив, и Республика Северная Осетия, Российская Федерация. Знаете, самое интересное было в этом фестивале, ну, лично для меня, это наблюдать за тем, насколько различна в Турции культура в каждом регионе. То есть, если взять Газиантеп, Бурсу и Анталию, это совсем разная музыка, хореография. То есть Газиантеп — это пестрящие костюмы, это совсем другая музыка, а Трабзон — это лаконичные чёрно-белые костюмы. То есть было очень интересно за вот этим наблюдать. İslää, aldıynan Gagauziyanın kulturası hem dä Türkiyanın kulturası olsun başka-başka erlerdän, birleşikli bir şey var mı? Да, есть, конечно, различия. Birleşik. А, ой. Одно. А, ой. Пусть будут и различия, конечно, тоже надо отметить. Есть различия. Наша музыка, она такая подвижная, то есть хочется встать и вместе с нами потанцевать. А турецкая музыка, она спокойная, то есть... Более уравновешенная. Да, да. Bu ne var nicä göstersin, nicä düşünersiniz? Acaba, ani gagauzlar taa haşlak kanlı mı, taa şen insan mı? Orada birazcık kulturaya görä insan taa uslu mu, taa yavaş mı, nicä? Var nicä mi söleyim? Buyurun. Biz açan gitmää deyni bu kasaba, İvan İvanna dedi, ani bu Turţiyanın tarafından insannar taa çok şaka tarafından, pek şakacıymışlar. Onun lafınnan, onnarlan te açan çekedersin lafetmää, ona hızlı lafederlär. Siz dä var nicä annamêêrsınız onnarı. Şaka taraftan pek getirerlär herbir lafı. Benim aklıma geldi, ani te bu Anatmaran Nasredin tarafından. O bir-iki örnek söledi bizä, ani burada insan çok hayırlı, sıcak ürekli. Da biz açan gittik oraya, bän te kaçıncı uje gideriz biz Turţiyaya, biz burada açık lafettik gagauz dilindä, biz biri-birimizi pek islää annadık. Siirek lafı, angısını biz annamadık da bulamadık, ne için biz götüreriz bu lafı. Çünkü Karadenizlilerin yanında kim yaşêêr, türklär, onnarın türkçesi bizim gagauzçaya çok yakın. Ondan annaşılêr. Annêêrım, ani dil tarafından problema yoktu. Yoktu. Lafetmää. Yoktu. Deyecez, Türkiyanın başka erlerindän te nicä gelmişlär, onnarın dillerin bişey ayırılıı var mı? Саша, может, ты скажешь? Aleksandra, annadın mı? Buyurun, Saşa. Çoyu Türkiyanın başka kasabalarından biz tanıştıydık başka festivallarda. Biz biri-birinnän vardı lafettik, biz biri-birini ii annêêrız. Geldi bizim yakın insannar, kimini biz uje bilärdik. Acaba te buluşmaklar, afedersiniz, nesoy olêrlar te? Bu aşırıda buluştunuz, tanıştınız başka kollektivlän, başka gençlerlän. Şindi hemindän buluştuunnan nelär içindä yaşêêrsınız? Biz pek sevinärdik, ani geçti bir yıl, biz gene gördük o insannarı, kimi biz bilärdik. Biz çok sevinmeliklän biri-birini karşıladık. Bu baalantılar, onnarı tutêrsınız bu aralarda? Evet, biz bulduk biri-birini internettä, yazışêrız kimär kerä. Biri-birinin fotografiyanın altında yazêrız, biri-birinä tatlı laflar. Вы знаете, очень такие радостные чувства, когда ты знакомишься с человеком и думаешь, что больше ты с ним не увидишься. Это был ваш последний раз, когда вы видитесь, но через год случается такой шанс снова встретиться, и это очень радостные чувства, что вот вы думали, что больше никогда не встретитесь, а вот вы снова увиделись. Yaşamak bir erä getirer. Çünkü kultura her zaman birleştirer, ölä mi? Dooru. Halis bölä bir şans, bir devlettä bulunmaa, oraya çıkmaa, gitmää. Bu gerçektän, benim bakışıma görä, ölä bir büük kısmet halis oyunculara deyni toplanmaa bir erä. Bän bilerim, ani geçän yıllar, açan çıkardınız festivallerä, olsun yarışmaklar, yaşadınız türk aylelerindä. Bu sıra nicä, neredä erleştiniz, neredä yaşadınız? Biz pay edildik türk aylelerinä, bir kişi bir aylä. O zaman biz taa küçüktük, bizä ilk günnär gelärdi pek zor. Ama sınıştıkça biz annadık, ani pek islää, bizi pek islää karşılêêrlar, nicä kendi uşaklarını, pek islää doyurêrlar, göstererlär kasabı. Biz pek beendik bunu. Açan o zaman 23 Nisanda, a şindi bizi erleştirdilär universitetin общежитиеlerinä. O ölä bir pay, bir tarafta er, studentlara vererlär o evleri. Erleştirdilär bizi o odalara, orada nicä gostiniţa, orada pek islää, mesto, masalar, hepsi var, duş var, tualet, hepsi pak nicä gostiniţada. Biz sandık, ani biz düştük gostinitsa, diil общежития, biz sanardık, ani, nu, bizdä biraz taa bir başkaca. Nesoy programmalan gittiniz? Siz, göreyim, gözäl moldovan giyimnerinänsiniz. Şindi söleyecäm, neçin biz moldovan giyimneri. Açan bu festival çıktı üzä, biz çok, diil biz, taa çok İvan İvanna, Dilara, Rafet beylän aradılar, neylän biz gidecez. Çok vardır soruş bu uurda. Da taa bitkiyädän biz hep aarandık. Da açan üürendik, ani biz yarım yolu gidecez уже avtobuslan Stambuladan. Sora Stambuldan ötää dooru Rafet bey alêr bizä bilet uçaa. Ödeer kendi parasından. Biz ona çok saa ol deeriz. Hem bu Dilsiv tä, onun bu işi çok faydalı. Bän bilmeerim, yoksa biz onnarlan taa ödeşecez. Deeriz, saa ol, Allah korusun onu, her erdä olsun ona, hepsinä yardımcı o ayleyä. Da açan üürendik ki, vererlär bizä oradan, Trabzondan, usloviya festivaldän, nesoy lääzım biz hazırlayalım programayı. Bän o zaman lagerdäydim, gittim işlemää. Taa çok bu işlän çalıştı Dilara. Bän ona verdim zadaniye, ani toplasın kollektivi, neçin çoyu studentti, как раз o vakıt taman ona toplandılar. Ona götürdülär repetiţiyaları. Da ölä bir usloviya oldu, ani 10 minutta biz lääzım yapalım bizim programayı. 10 minutun içindä var nicä toplamaa iki oyun da, var nicä üç oyun da. Da te uşaklar ölä gelmişlär bir uura, ani olacek iki oyun. Bir moldovan oyunu, bir dä gagauz oyunu, gagauzskaya süita hem moldovan oyunu. Çünkü Moldovayı temsil edersiniz, da, Gagauziya da göstermää. Moldovanın içindä bulunêr. Göstermää iki oyun, iki millet oyunu iki millet toplamışınız. Oyunu göstermää. Biz orada Turţiyada. Biz bu var şindi kolayımız siiretmää bu oyunu, acaba nasıl siz sţenaya çıktınız, hem dä buydu mu o giimnär? Hadi bakalım. Moldova Gagauzya Özerk Bölgesi Halk Oyunları ekibi güzel ve güçlü bir alkışla sahnede efendim. Aha. Moldovan kulturası Türkiyenin sţenasında. Var umudum, ani kim orada bulunardı, herkezi bir şey oynamak oynadı, ki her oyunda bilmeyäsiydi. Kızıştırıcı, şölä bir energetikalı bir oyun. Gözäl, kostümnarınız da pek gözäl. Gagauz süitasına ne baalı? Neçin süitayı ayırdınız? Nasıl onu karşıladılar, publika nasıl sizin programanızı karşıladı orada? Neçin ayırdınız gagauzskiy süitayı? Programayı önce kurdu gençlär, gençlär kurdu. A, siz tä kablettiniz, ne sora ayırdılar. Evet, ona ölä biz annaştık, ona sölediler, ani te biz düşüneriz, ani te bu oyunnar olacek bu 10 minudun içindä. Siz ölä isteerseniz, aha, siz raz ölä düşünmüşsünüz, ölä dä olacek. Lääzım göstermää bir oyun gagauz bizim kulturamızdan, bir dä oyun, neredä biz yaşêêrız, Moldovan Respublikasından lääzım göstermää, görsünnär. Ama ayırık bizdä az var. Neçinki bizim oyun, hem moldovan oyunu, ona çok hızlı. Vardı orada bir grup Rossiyadan, Severnoy Osetiyadan, orada Dagestandan. Biz açan erleştik bizim obşejitiyalar, avşamüstü uşaklar çıkardılar dışarı, orada vardı bir parça er, neredä onnar götürärdilär repetiţiyaları. Da o ta adam gördüynän, deer, neredän bu kollektiv geldi bölä, nesoy muzıka bu ölä hızlı. Da biz söledik, ani biz te geldik Gagauziyadan, Moldova Respublikadan. Deer, çok gözäl. Ama bizdä olmadı kolaylık, bizim kollektivleri o zaman pay ettilär ikiyä. Dört kollektiv Turţiyadan, bir kollektiv aşırıdan. Biz düştük onnarlan ayırık. Da biz ölä dä görmedik onnarın oyunnarını. Onnarın da oyunnarı pek gözäldi. Repetiţiyalardan gördük. Ona pek birazcık gücendilär. Neçin vermeerlär 10 minudun içindä diişmää. Ona da getirmişlär çok oyun. Yani biz etiştirämemişiz ona göstermää. İlk sıra, hem ikinci, olmêêr vakıt diişmää. Sora gelmişlär bir nesä мнение, ani yarım grupa, ona çokluktu, yarısını bu oyunu oynayacek, yarısını da bunu. Da ölä dä ona da geçirdi bu festivali. Darya, Aleksandr, siz publikayı nasıl buldunuz Türkiyedä? Publikayı. Nasıl insan karşıladı? Sţenadan deyni taa ii görüner, ölä mi, insan aşaadan? Oynarkan bän esap aldım, ani çoyu bakêr yanık gözlärlän, onnara deyni bu eni, çok hızlı bizim oyun, onnar pek ii karşıladılar, pek urdular şamarları bitkidä, hepsi susardı biz oynarkan. Потому что в основном турецкие танцы, там были в основном, я уже сказала, турецкие коллективы, а их танцы в основном, у них медленный темп. А когда мы выходили на сцену, звучали просто громкие аплодисменты, было очень приятно, потому что, наверное, для них это было что-то новое, вот как наши танцы. Var mı umut, taa bekleyeceklär, taa teklif edeceklär gagauz kollektivlerini? Siz sölediniz, Tatyana, ani gittiniz buradan avtobuslan Stambula kadar, oradan da uçakta gittiniz, ölä mi? Şindi büünkü gündä gençlerin herbirinin elindä, kări büük insannarın da telefonnar var. Var mı, çektiniz bu yolun, orada bulunmanın istoriyasını, fotoları da var? Onnarı da getirdiniz mi? Getirdik. Paylaştınız mı? Paylaşacez. Çünkü sade iki oyuncu gelebildi büün programaya, bizim yok, formata görä taa çok alamayacez. Lääzım olaceydı kollektivi görmää bütündän, ama o uşaklar, angılarını şindi biz dä görecez, onnar kollektivin paylarıdır. Bakalım. Bu portretlär hepsi oradan, ölä, festivaldän çekildi? Bu foto festivalin banneri. Burada gösterer oyuncuları, grupları, hem kaç kollektiv orada olacek. Siz burada yolcuysunuz. Burada biz çekileriz, hazırlanêrız yola, bizi geçirer analar, bobalar Kazak küüyündä. Çok saa olsun primar, ani yardımcı bizä olêr, bizi herkerä geçirerlär, karşılêêrlar. Saa olsun Aleksandra İlyiniçna, bizim direktor evin kulturanın. Bu sert organizaţionnıy işi, çoyu o düştü onun üstünä, bän yoktum erimdä. O taa çok kaçındı. Bu biz gideriz, uçaa erleştik. Da gidecez, bizim çocuklar seftä oturmêêrlar uçaa, ama vardı ortankı grupta bizdä beş uşak. Orada çoyu ona seftä oturdular uçaa. Bu biz çıktık fotoya, gitmää deyni bizim Dom kulturanın önündä. Poka burada hepsi, hepsi şen. Bizim çocuklar çok zıpır, biraz şu tölä zararcı, nu, diil prost taraftan zararcı. Tek ölä dä lääzım olsun, onun için onnar genç. Genç, gençlik. Etiştiniz, hepsi sizlär erleştiniz, geldiniz dä saalıklan. Şükür Allaha. Masamızda şindi var o ödüllär, angılarınnan geldiniz, hem dä bu dolaylan, bu kasabaylan taa çok tanışmak için sizä bir alay kiyat vermişlär. Onnar için dä biraz şey gösteräsiniz, açıklayasınız. Bu kiyatlar bizä verildi, te bu baaşışların, angısı, te bu kiyatlar, angısı gösterer festivali, kaçıncı o festival, o 31-inci festival, adı festivalin halk oyunnarı, burada onnarın embleması, neredä gösteriler onnarın kostümları. Biz bu Trabzon oyuncularınnan tanıştık geçti yıl Silifkedä. Da oradan bizdän oldu baalantı bu festivalä. Также наш коллектив вместе с Иванной Ивановной и Рафет Беем был на встрече с примаром Осман Нури Ким. Вот он. Мы познакомились, наш коллектив познакомился с ним. Мы рассказали о том, где живём, чем занимаются наши люди, какие здесь люди, каким ремеслом они занимаются, какую культуру мы выращиваем. Мы рассказали о том, что у нас здесь очень плодородная почва, что много культур. Вот. Tanıştırêrsınız. Te onnar bizim kulturayı götürän başka erlerä bizim kollektivlar. Saşa, annadınca denizä gittiniz. Bundan kaarä bizi götürdülär denizin boyuna. İsteerim sölemää, ani orada pek paktı su. Kara kum, siftä gördük kara kum, çok şaştık. Karadenizin boyunda kara kum. Kara kum. O işin dä onun adı Karadeniz. Yıkandınız mı, makar sade siirettiniz mi? Yıkandık. Hava islääydi? Varınca da yıkanmama. Taa ne programayı hazırladılar festivalin paylananlarına deyni? Bizi programadan götürdülär bizi muzeyä. Çok şaştık, bu musulman devletindä, kasabasında var hram Svätoy Sofiyi. Oraya girdik, o diil pek büük. Ama duvarlarda resimlär bizim hristian inanın, neysä, resimleri Bibliyadan. Çok şaştık onnara. Taa ne bulduk, bir sergindä vardı kiyatlar. Kiyatlar musulman inanından, hem kiyatlar vardı bizim hristian inanından. Bän çektim birkaç resim. Bir-iki kiyat aylä için, nicä o aylä toplanêr, nicä lääzım olsun, bu hristian religiyanın tarafından. Şaştım bu işä. Hem bizi kölärmedilär o, neysä, hrama. Biz, karılar, atmadan kafamıza çember. İnsan durdu da katarladı onu. Bizdä dä ölä, ama te kim dä girmesä, hepsinä dedilär, ani çembersiz girmäzsin o hrama, brakmadılar. Мы также были в одном очень красивом месте, называется Сера-Гёлю. Это озеро, окружённое горами, и вот на склоне расположены дома. Они расположены очень высоко, за этим очень интересно наблюдать, что там живут люди, они там работают, выращивают фундук. Да, они выращивают там фундук. Tutun, tutun, operatorumuzu yalvaracez göstersinnär. Annadım, annadım da. Мы видели целые урожаи фундука, то есть деревья растут прям под большим углом. Вот за этим очень интересно было наблюдать. Çok gözäl resimlär olêr orada. Çıkardık resimleri, fotoları çocuklarlan. Söleyecäm, ani biz programada çok oyun oynamadık. Bizim programamızda biz iki kerä lääzımdı bizim oyunları gösterelim. Ama bir oldu bir isklüçeniye bizdä, açan ilk sıra büük sţenada biz çıktık. İvanna İvanovna bir-iki laf söledi, da annattı bizim gagauz kulturasını. Поблагодарила, şükür etti. Şükür etti bu iş için. Da bizä dedilär, ani siz varınca bir küçük oyun bizä gösteräsiniz, yardımcı olmaa İvanna İvanovnaya. Te ozaman biz gösterdik ilk sıra moldovan oyununu. İnsan çok şaştı, şamarlan urdu. Onnar bölä oyunnarı seftä görerlär. Bizim dä şindi var kolaylıımız işitmää bu şükürlemäk laflarını. Sizin kollektivin, şenin kollektivin gitmesini Türkiyeyä deyni sţenadan İvanna İvanovna, parlamentin deputatı, şindi sţenadan gözäl laflar söleyecek. Sayın Milletvekilimiz İvanna Köksal küçük bir teşekkür konuşması yapacakmış. Buyurun efendim. Akşamınız hayırlı olsun. Akçaabat sevgili yaşayannarı, sayın başkanım, sayın protokolumuz, hepsinizä selam getirdik Moldovadan, kardaşlarımızdan, gagauzlardan. Gagauzlar, biliyorsunuz, türk soyundan gelän, Oğuz boyundan, Avropada tek biz yalnız kaldık türkçe konuşan. O yüzden çok özlüyoruz sizi ve teşekkür ederiz bölä kolaylıkları verdiğiniz için. Ki bizim dä uşaklarımız gelsinnär, dünneyi görsünnär. Bir karadenizlilär söleer uşak, bir dä bizlär söleeriz. Siz deersiniz açan, biz dä söleeriz açan geldik, açan gittik. O yüzdän en çok ii annaşan karadenizlilerdän gagauzlar olêrlar. Hepinizi severiz. Çok saa olun. Moldova devletinin içindä özel gagauz bölgesi kurduk. Avtonomiyamız var ve o avtonomiyayı kurduk ki dilimizi, kulturamızı koruyalım, uşaklarımıza gösterelim ki bilinsin ki türk dünnesi çok büük bir dünnä. Onun için Türkiyenin bütün yardımları, destekleri için bugün buradan seslenmäk isteerim ve şükür etmäk isteerim. İi ki varsınız, ii ki bizleri dä koruyêrsınız, ii ki bizleri dä sayêrsınız hem dä unutmêêrsınız. Bulunduk biz dä biraz o festivaldä. Var umudum, ani bu duyguları çok vakıt unutmayacênız. Aleksandr, bizä dä istediniz göstermää, bu lafı yok nicä sizdän alalım. Ne tuttunuz aklınızda, ne gördünüz, ne meraklandırdı, Saşa? Bän isteerim sölemää, ani taa biz çok şaştık, ani orada kendi imeleri var, bizim imelerä dä yakın. Şindi bän bulacam. Mamalıga sırım. O kuymak, o küçük zörnalarlan, o çok tatlı. Var umudum, ani çok tatlı olêr. Mamalıgayı beeneriz, ama kaşkaval da içinä koydun, alem özel bir imek olêr, ölä mi? Bizä dä var bu, evelki bän tutam aklımdan, dädulardan, babulardan bu imek varmıştı. Yaparmışlar malay. Bu gençlär uje onu etiştirmedilär. Ama bu imeyi bizim evelkilär, dädular, babular yapardılar. Yaparmışlar. Kaşkaval ozaman yoktu, piynirlän yapardılar. Piynirlän yapardılar. Aşlardılar onu, ufolêrdılar, var suannan da yapardılar. Onu incä bir mancacık esap kaşa deerlär bizä ölä. Gezintilerä katıldınız, gagauz-moldova kulturasını temsil ettiniz. Yaz ozaman oldu, bütündän doluştu, ölä mi? Kollektiv için çok önemli çıkmaa, bir erdä görmää, nicä başkaları oynêêr, nicä göstermää kendi kulturanı, ölä mi? Hem dä gözäl duyguları taa bir yılına kavrmaa, çünkü taa büük kollektiviniz, yılda bir sıra ölä olabilir, ani çıksınnar uşaklar da aşırıya. Saa olasınız, ani geldiniz, annattınız gezinti, bizä dä bir gezinti yaptınız Kara denizin boyuna. Tabii, bir şey isteerdiniz sölemää mi? Я бы хотела от всего коллектива, наверное, поблагодарить Иванну Ивановну и Рафет Бея, и, в принципе, их семью за такую возможность увидеть новые места, поделиться своей культурой. Для нас это в первую очередь расширение кругозора, это знакомство с новыми людьми, это очень большая возможность. Спасибо большое. Bän dä isteerim sölemää bir laf, ani bizim küüdä açıldı bir lager İvanna İvanovnanın hatırınnan. Şindi kaldı bizdä üçüncü smena da, isteeriz çaarmaa hepsi uşakları Gagauziyada olêrlar, diil sade Gagauziyadan, Moldovadan da. Ani avgust ikinci çekeder üçüncü smena, kim isteer, yaklaşsınnar Kazayan primariyasına. Çok gözäl ne teklif. Bän bilerim, ani Kazayaktan musaafirci insannar, kär bütün Gagauziyanın da yaşayannarı. Saa olasınız teklif için. Bunu bän dä istedim çizgilemää, ani Olimpiya lageri avgustun 2-sindän açêr kendi üçüncü sezonunu. Kablediler uşaklar diil sade Kazayaktan, Çadır dolayından, ama bütün avtonomiyadan. Bunun için lager kendi tokatlarını, kapularını sizä deyni açêr. Var taa bir kolayınız, geläsiniz da dinnenäsiniz bu lagerdä. Buyurun, Tatyana, bir şey istediniz sölemää. Bän istedim sölemää, çok saa olsun ayleyä Köksal, ani bölä faydalı, çok hayırlı işlär yapêrlar bizim alis uşaklara. Ona görerlär, var nicä demää, dünneyi, Turţiyayı herbir taraftan, herbir köşesini, tanıştırêrlar oradan başka kollektivlarlan, bütün dünneyin kollektivlarınnan. İsteerim ona demää, çok saa olsunnar. Hem bizimnän vardı gid, angısı bizi götürärdilär bu Akçabatta. Çok dayandı o bizä. Adam uslu, uslu gösterer kendini. Biz ne anda bir, bekim zararcık yaptık ili naşısı, o bir kerä dä demedi, ani, te, prosto ne kaynadı bizä, ne öfkelendi bizä, sade bir laf dedi türkçä, yok sıkıntı. İsteerim sölemää ona da çok saa olsun, seläm. O da bizi bekleer uje gelän yıla genä. Ölä laflan bizi geçirdi. Geçirdi bizi taa uçaadan. O insannar orada pek sıcak ürekli orada insannar, Akçabatta. Hem ne, ama servis hem musaafircilik Türkiyedä, o alem yok uura çıkêr, bakınca başka devletlerä, kimsecik küsmesin. Bu nedän geçtik hem ne bileriz, ölä mi? Dooru mu söleeriz? Dileerim sizä bu bitki olmasın katılmanız festivallerä, yarışmaklara. Hem dä, bilersiniz, dooru söledin, Rafet bey hem dä İvana Köksal, Dilara aylesi örnek bu taraftan, ani uşakları çıkarêrlar aşırı diil sade, ama örnek o taraftan, ani kendi küüyün için lääzım acımaa, kendi uşaklarını lääzım çıkarmaa, göstermää. Onnar da gitsinnär, onnar da katılsınnar, hem dä onnar için dä bilsinnär aşırıda da. Bizimnän birliktäydi hem dä gözäl bir gezinti yaptı Tatyana Taşçı, Şenlik örnek kollektivinin başı, hem dä oyuncular. Bizimnän birliktä Kazayak küüyündän Darya Kadjibaş, Aleksandr Boyev. Sizi geçireriz. Gözäl bir gün dileerim. Çok saa olunuz. İi günü geçiräsiniz siz dä. Kendinizi gözäl bakınız. Kalın saalıcaklan. Programamız ilerleer.